So nos vôytes, gn-a ieû do mouv'mint, c'èst, ça vire todi pasqu'i, ça c'èst nos vèyes. So nos vôytes, gn-a ieû dès ègènces, po div'ni bèrdouchis, ça c'èst nos vîyes. So nos vôytes, gn-a ieû do mouv'mint, c'èst, ça vire todi pasqu'i, ça c'èst nos vèyes. So nos vôytes, gn-a ieû dès ègènces, po div'ni bèrdouchis, ça c'èst nos vîyes. So nos vôytes. So nos vôytes. So nos vôytes. So nos vôytes. Bondjoû tortos. Anêt, on va fé li bètchfèssî EA. Sôrîz d'ner dès ègzimpes ? Ây, par ègzimpe, tchèsté, sèya, lacé, bê, solé èt tchapé. Comint èst-ce qu'on va dîre après Nameur ou Tchâlerwè ? Nameur ou Tchâlerwè, on va l' prononcer tchèstia, sèya, lacia ou lacha, èt bia, solia èt tchapia. Èt so Lîdje èt l'Ârdène ? So Lîdje èt l'Ârdène, on va l' prononcer tchèsté, sèyé, lècé, bê, èt solé èt tchapé. Èt d'où vint qu'on l' scrît EA è r'fondou ? Mètans, en francès, on scrît EAU. En walon, i gn-a qu'à r'satchî l' U. Èst-ce qui c'èst ène saqwè qu'a stî èdvinté lanawêre ? Non, pace qui dins l' vî timps, ç'astot Barvê djusse avou in L à l' fin. EAL. Ây, EAL. Barvê, c'èst qwè ? C'èst in viyadje. Èt ç' scrîja-là, ç' n'èst nin djusse avou l' walon, c'èst ossi avou l'anglès, come veal. Qu'est-ce que ça veut dire, veal ? C'èst dèl tchôr du vê. Du vê, ây. Portant, on vê qui coûrt dins lès pachis, è l'anglès, on n' dit nin veal. Non, on dit a calf. Gn-a ça ossi avou ène ôte bièsse ? Par ègzimpe, lès tchôrs, on dit mutton, èt lès bièsses, on dit sheep. Èt c'èst qué bièsse, ça ? C'èst lès moutons. Comint èst-ce qu'on dit en walon ? Moton. Èt bén ? Ou bén bèdot. Poqwè ç' qui l' walon èt l'anglès, il ont li min.me scrîre ? Poqwè ça ? Pace qui li walon, èl picârd èt l' normand, ç'astot l' min.me troke di lingadjes, lès lingadjes d'oyi, qui s' scrîjint à in cèrtin moumint dèl min.me façon. Èt en 1066, gn-a on rwè di Normandîye qu'a stî abroké so l'Angletêre èt qu'a gangnî l' batâye di Hastings. Ây. Èt à ç' moumint-là, lès djins qu'èstint ritches, i mougnint dèl tchôr, èt lès pôves djins, i causint dès bièsses. Adon li nom dèl tchôr, i l'ont pris d'on Normand, èt ça a d'mèru scrît come au vî vî timps èl Normandîye. Mèrci brâmint dès côps. Gn-a rin avou ça, dji vêrè l' facteûr. Arvèy.